Balik lagi di Cek Cek Viral Cek. Weh, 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 semangat nian, ye. Oh, iyolah pulo, begawe lagi, dapat duit lagi. Iyo, kalah semangat Altiara, cak nyo, ye. Iyo, iyo, lain semangat dio. Lagi, Cek? Eh, jangan. Mumpung dio nonton. Aku tuh nunggu gibah-gibahan itu tuh. Heeh. Aku ni semangat 45. Iyo. Oke. Kalau Altiara? Sesuai umur kau lah ye, 45. Sudah, jangan banyak doso, nyampak lagi. Oh, iyo, iyo. Iyo. Kito jingok kiriman video dari Rewang Viral di rumah, ye. Itu tikus ya? Tikus. Tikus ngapo goleng-goleng cak itu tuh? Hah? Wah, ini semua. Tikus asli apo tikus mainan? Oh, ujinyo pas kau campak tuh goleng-goleng cak itu jugo, Asi, kemarin, dak? Iyo. Iyo? Tegoleng-goleng, ye, aduh, kawan aku datang, eh. Kawan aku lewat, idak nyo ditolong, ye. Yo karno kau lagi fokus ngoleng-ngoleng, kami dak galak nganggu kan. Kau nyampak di daerah mano tu, Asi? Di daerah ini, nah. Iyo, Kapten A. Rivai. Nah, ujinyo kau ngoleng-ngoleng tuh sampai ke ini, Pasar 16. Idak. Jauh, jauh, kejauhan itu. Ujinyo motor-motor tu ngapo budak ini, ngapo budak sampai mak itu. Video sikok lagi. Heeh. Kalau Asi kemarin nyampak idak langsung tegak, nah sapi ini langsung tegak. Oi, pinterlah sapi, Asi, dari kau. Sapi be nyampak langsung tegak. Langsung tegak, kan? Iyo, iyo. Melet. Idak, sikok pertanyaan aku, ngapo sapi itu nak keluar subuh? Baru balik, apo baru nak pegi? Baru balik, coy. Baru balik. Sempoyongan. Sempoyong. Samo lah cak Altiara galak main subuh. Iyo, iyo. iyo, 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 Yo, subuh-subuh dio. Sholat subuh. Betul. Iyo, mungkin Jadi, mungkin yang di rumah tadi penasaran masalah Cek Asi ni ngapo biso langsing, ngapo biso jadi glowing cak ini. Yo. Caronyo mudah, caronyo mudah. Kareno Asi ini kemarin katik duit dan idak makan selamo satu bulan, cuman minum masih, ye. Di kabarnyo. Jadi dio Cuman mak ini. Minum samo beurut. Oh, beurut kaki. Oh, cuman beurut kaki. Jangan. Jadi memang rahasia dari Cek Asi ini produk dari Elsa Clinic. Oh iyolah pulo, ini kan produk-produk yang lengkap, ado mulai dari facial wash-nyo, betul, terus untuk glowing Ado untuk glowing. jugo, ado krim siang, krim malamnyo jugo, terus ado toner, wah pokoknyo lengkap, betul, nak apo be ado. Dan ini jugo beda-beda sih, ado untuk kulit normal, kulit berminyak samo berjerawat, beda-beda. Kalau kulit wong buntu jadi. Cek, cek ini cubo. Kulit mak ini kau pakai yang mano ini, Asi? Kulit keras nih. Nah, pakai yang mano kulit keras? Nah, ini be nah. Foam peeling spray. Ini nih biso kau pakai di rai, di tangan. Jadi pas kau semprotke tu daki keluar galo. Oh. Doso be? Doso melok metu dak? Doso, doso. Oh, nak aku semprotke samo Asi cak nyo. Amen doso melok metu. Buka, buka, buka. Apo? Oh, jangan, eh, malu. Nah, kalau ini terus produknyo ini selain berkhasiat jugo, Asi, memang lagi banyak promo. Oh. Kemarin kito treatment kemarin itu kito habis laser black doll, ye. Biasonyo kalau di klinik-klinik lain itu kan biso sejuta ke pucuk. Betul. Kalau di sini tuh lah berapo hargonyo? 2 juta ke pucuk. 400 ribu. Oh, 400. Nah, laser black doll bikin glowing, flek hilang, cak itu nah, ye. 400 ribu. Laki makin nempel, ye. Nah. Wah, teko laki wong, eh. Teko laki wong. Yoi. Iyo, jadi treatment di sini tuh memang rato-rato Yo, kau ini. Kalau ado Lubang kecik mak ini be kaki kau pacak nyangkut. Kau ni alangke banyaknyo nian memang musibah. Terus rato-rato memang di Elsa Clinic ni diskonnyo 50 persen. Nah, sampai akhir bulan Juni ini. Lagi Juli diskon lain lagi. Oh, diskon terus, ye? Betul. Terus alat-alatnyo memang sudah steril jugo. Memang pegawainyo jugo yang melayani kito jugo ramah, cepat, Jadi tidak takut, eh. Gesit. Jadi kalau sudah steril tidak takut lagi kalau misalnya ada penyakit-penyakit. Sikok lagi. Cocok. Cocok kan? Cocok nah, iya. Konsultasi gratis, Fikri. Datanglah, Fikri. Jangan dak datang. Oh, jadi Asih ni sebulan tuh full dia tiap hari tuh cuman konsul. Oh, kan dia besar segek bae gratis rupanya konsul. Nah, itu enaknya di Elsa Klinik, jadi konsultasi dokter gratis. Meta itu tuh tek ini kesian. Terus dia ada, "Nah, Dek, kau cuba be dulu ini, nah," ujinya kan. Dia ngomong kan, eh, ternyata cocok. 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 Makanya ini Asih nak ngebawa ini, cuba nak nyuboke dengan kawan-kawan Cek Viral Cek, iye kan? Nak nyuboke ke Fikri jugo, samo nak nyuboke ke Kak Eku. Kita kemarin belanja sejuta dapat payung, eh? Dapat tas itu, nah. Nah, kalau di situ treatmentnya banyak, dapat hadiah. Ini digiling nggak ke rai? Tidak. Payung kalau hujan, hujan. Oh, payung. Tidak katik kaitannya dengan rai. Tidak. Oh, katik. Kupikir ado kaitannya kalau dengan rai. Nah, jadi alamatnyo itu ado di depan rumah sakit umum. Nah, bisa juga di layar kito, ini alamat Elsa Klinik yang di depan rumah sakit umum. Kalau yang ini ado di Pusri. Jadi, Elsa Klinik itu ado duo, ado di Pusri samo di depan rumah sakit umum. Untuk nomor telepon juga bisa langsung WhatsApp nomor yang ada di sini. Nah, agek bisa konsultasi gratis. Eh? Kalau Asih kemarin yang di rumah sakit umum itu? Belum. Di rumah sakit umum, oh, iya, kalau Asih kemarin. Oh iya, sekalian berobat kaki kau kemarin, eh. Iya. Karena kan ini LRT masuk situ kan. Betul. Iya, iya, iya. Kau kan juga kan jam operasional dari jam 10 pagi sampai jam 5 sore sekarang. Oh. Jadi banyak panjang waktunyo, eh. Nah, kemarin tuh kan Asih kan lewat rumah sakit umum itu, eh. Nah, jadi Asih tuh nyingok. Harus ada nyelit ngomong, eh. Mangko seru. Iya, iya. Jadi ini nih, kok ada video yang siko inilah. Kau lebih dari itu, Asih. Wong itu sesuai campak, gara-gara lanang yang ngegas. Kau kemarin PSBB, jalan sepi, wong katik lewat, kau mau motor dewekan teguling, pacak. Kau mau motor. Kena tabok lanang di pala, ya. Iya. Tak ngaso-ngaso, maksud aku tuh. Iya. Betino di bawah, men dipikiri dak apa-apa, maksud aku tuh cak itu. Oh, aku langsung sup, sup, sup. Oh, hilang langsung. Tiba-tiba dia buka jok motor, ada pala aku sudah. Hai, ya Allah. Palanya beda, tapi badannya ke mana? Apa? Badannya. Masih di jalan tadi. Sulap. Nah, jadi kalau ngomongin dengan Elsa Klinik ini, betul, boleh langsung ke alamatnya, boleh langsung konsultasi via WA juga kalau misalnya lagi ada di luar kota, ya kan? Dan kalau lagi ada kuota tentunya, ya, eh. Tentunya, ya. Aman. Cowok juga wajib treatment. Ya, karena di Elsa Klinik banyak-banyak juga cowok-cowok yang ganteng tuh treatment di situ. Betul. Ya. Karena kalau dalam Islam tuh Allah menyukai keindahan. Ya. Eh, pacak. Laju kita nak ngomongin apo lagi? Banyak video kiriman dari wong viral siko dulu ke jingok, ya. Ngapa ngomongnya nih? Jualan itu ceritanya. Astaga, nih, pada ini marah apa? Wow. Oh, saking banyak yang ngantri tadi, ya, makan itu. Kasar, ya. Amen di Palembang ado wong mak ini, eh. Amen di Palembang ado wong jualan mak ini, eh. Caknyo yang tepiring sikok, eh, peci piring yang pecah tu nak belusin. Karena ini baru new normal, jadi berebut nak makan kan, oh, manusia ni. Oh. Iya. Tapi caknyo pasti makanan itu lemak. Lemak. Karena banyak wong yang nak beli kan. Bener. Cuman Altiara kok ngantri di sana, aku jingok. Oh. Tapi belum tentu. Karena murah makanan itu. Oh, iya, iya, iya. Kok sengaja mancing apa? Biar dia ngomong masalah itu. Nah. Mak Altiara galak kan. Lemak, murah, banyak. Banyak. Walaupun katik lauk, eh, dimakannya, eh, tetep, eh. Iya, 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 iya. Tapi kayak banyak kiriman video dari Rewang Viral nih, ya. Dan kito buka sikok-sikok lagi, paling ke minggu depan lagi banyak kan. Ya, tapi boleh langsung teman-teman Rewang Viral, boleh kalau misalnya nak kirim informasi, betul, kalau misalnya ada kejadian-kejadian yang menarik juga di sekitaran Kota Palembang ataupun di wilayah Sumatera Selatan, betul, ya, boleh langsung kirim. Pengen curhat. Ini solusinya bagus kan? Oh, iya. Yolah pulo. Nah, jadi kan kalau misalnyo nak ngomongi ado kritik samo saran, curhat-curhat jugo, boleh nian. Agek kito bacoi di segmen Cek Curhat Cek. Betul. Ya. Atau pengen tahu Cek Asih pakai produk yang mano? Agek boleh jugo tanyo, ya. Betul sekali. Yang pasti, jangan ke mana-mana, tetap di Cek Viral Cek.